নমস্কার। আজি বহুত দিন পিছেদে এবং মাসুঘাটে পয়লা রাসবাবু স্মৃতিমঞ্চর সহযোগিতায় বারো কতক যুবকর উদ্যোগে ডে নাইট 7-এ-সাইড ক্রিকেট মেচ আহান আজি আরম্ভ অইল। খেলাহানর মেইন উদ্দেশ্যহান অইলতাই মাসুঘাটে এ খেলার মারফতে মানুরে জাগ্রত করানি, গাঙহানরে স্বচ্ছ পরিচ্ছন্ন গাঙ আহান হঙকরানি। এই পরিকল্পনা নিয়াই এই খেলার আয়োজন। আমি ঠিক আমার ভিতরে যেহান রিসোর্স আছে, এই রিসোর্স তারে আমি ব্যবহার করি, এই গাঙহান, স্বচ্ছ গাঙহান করি, খেলার উৎসাহ দিয়া তানুরে আমি খেলার প্রতি আসক্ত থই, নেশাত্ত মুক্ত থই। এতা হাবি চিন্তা নিয়াই আজিকার এই খেলার আয়োজন। আমি রাসবাবু স্মৃতিমঞ্চ, রাসবাবুর মূর্তিগত্তই আমি তো পরিষ্কার পরিচ্ছন্ন আরম্ভ করেছি এবং অনেক ইমা ইন্দল আমার ভিতরেও এবার খেলাহানাত চানাত আহেছি। আমি তানুরেও আমি অনুরোধ থয়ার, আমি গাঙর পথঘাট এতা নি বিয়ানে বহুত পরিচ্ছন্ন, আগামী দিনে যেগই হাব্বিত্ত পরিষ্কার পরিচ্ছন্ন করিয়া গরর মুঙহান পরিষ্কার হইতে ওগরে আমি পুরস্কৃত করতে এহান আবেদন আহান আমার। আস্তা গাঙহানর ভিতরে হাব্বিত্ত কার জাগাহান পরিষ্কার হইয়া আছে, ওগো কুঙগই করতারা বা কোন ইমা ইন্দলে হুরতারা, তানুরে আমি পুরস্কৃত করতাঙাই রাসবাবু স্মৃতিমঞ্চ। আজি এ খেলার মারফতে আমি অনেক শৌ বলগল করানিকা থসি, ও শৌতয় এতা যেতার এক্টিভ ওহান দেহিয়া আমি ওতারও পুরস্কার করতাঙাই। আজি হুদ্দা স্পোর্টসর স্পিরিট আহান জাগানিকা আমি এ খেলার আয়োজনহান। রাসবাবু স্মৃতিমঞ্চ এ উদ্যোগরে সবসময় নুয়া ইনোভেটিভ আইডিয়ালো সমাজর কামে থেঙইতই এবং সমাজর কাম করিয়া দিতই। ধন্যবাদ, আমার হাব্বির সহযোগিতা চেয়ে।